اللہ تعالیٰ دنیا ٹی ہندنو بندغ ہم ودی کرینے، ہراکہ تینا ذات ئنا نفی ءِ کرسا ایلوفتا مفاد آتا خیال ءِ تخرہ۔ ہندن آ بندغ آتے اللہ تعالیٰ نہ بیرہ دا دنیا بلکہ آخرت ٹی ہم جوانو مرتبہ و رتبہ نصیب کیک۔ منہ دے مست بالاچ نوشیروانی ہم ہندا جوزہ ءِ تخسا اسہ پشتون چنا سے دون ٹی تمنگ آن گڈ کوشست کرسا تینٹ ہم شہادت نا درجہ ءِ دوئی کریسس۔ پدا دا ہڑتوما میت آتے ریسکیو کننگ کن کھڈکوچہ نا ارا جوان حمزہ شاہوانی و جلیل شاہوانی تینا زند آتے خطرہ ٹی شاغسا دا ہڑتوما لاش آتے بیرہ 40 منٹ ئنا تہہ ٹی کشنگ ٹی سرسہب مسسو۔ داڑان بیدس ہم دا جوان آک پین ہندنو بھاز آ نیکو کاریم کرینو۔ اوفتا دا بہادری و جرات نا سوب آن وزیر اعلیٰ بلوچستان اوفتے 2، 2 لکھ روپئی تننگ آن بیدس پی ڈی ایم اے ٹی عارضی بنیاد آتا نوکری ہم تسنے۔ داسہ ضرورت دا ہیت ئنا ءِ کہ اوفتا صلاحیت آتا بھرپور وڑ اٹ فائدہ ہرفنگے۔ اینو امیر حمزہ شاہوانی ننتون ساڑی ءِ، ببو اوفتے تو ہیت و گپ اس کین۔ شرفمند آ ہروک آک و بنوک آک السلام علیکم۔ اینو ننا وتاخ ٹی اسہ عظیمو ہستی اس امیر حمزہ شاہوانی ننتون موجود ءِ۔ تعارف نا محتاج افک۔ منہ دے مست او کہ ارے چکی شاہوانی ایریا ٹی اسہ کارکردگی اس دکھافیسس، اوڑے کہ ارے اسہ پشتون چناس دیر ٹی ڈباسس یا ہمو دون اسے ٹی تماسس، اود کہ ارے جلیل شاہوانی اودے کشاسو۔ اوکا پد ولدا بالاچ نوشیروانی ہم کوشش کریسس کہ ہمو چنا ءِ کشو، لیکن او ہم چٹ کشکاسس، تماسس، کزیت کریسس، وفات کریسس، شہید مس۔ تو اوکا پد امیر حمزہ غاسک اودے ہنا ریسکیو کریسو۔ تو امیر حمزہ نن تون موجود ءِ۔ امیر حمزہ، نن نے بخیر اٹ پانہ تینا پروگرام ٹی۔ بخیر، خواجہ۔ پین جوڑ ارے، ٹھیک ٹھاک ارے؟ اللہ نا کرم ءِ، رب نا احسان آک، شکر۔ نما تعلق ہراکانے سائیں؟ کھڈکوچہ غانے سائیں۔ اچھا، نما پورا پن؟ امیر حمزہ شاہوانی۔ جی، حاجی راوت خان نا مار اٹ۔ جی، حاجی احمد خان نا مار اٹ۔ حاجی راوت خان شاہوانی۔ راوت خان شاہوانی، صحیح، صحیح۔ تعلق نما کھڈکوچہ غانے؟ جی او شاہوانی۔ صحیح۔ کھڈکوچہ۔ تو ضلع مستونگ آن۔ ضلع مستونگ۔ جی، جی۔ تو ماشاءاللہ نم کہ ارے ہمو ہرا انتے کارکردگی دکھافیرے، ہمو ارا لاش ءِ ریسکیو کریرے، کشارے۔ جی۔ تو اوکا پد داسہ کہ ارے نم تعارف نا محتاج افیرے، پورا دنیا نمے چائک۔ تو دا اول کنے پار کہ دا فن ءِ ہراکا ہیل کریرے نم؟ ای دادے دا ہرین اسہ دا۔ جی۔ جی، جی۔ دا فن کرے بھاز ہرین اسہ نن تونے، تو اسٹ کرے دادے انسانیت۔ جی۔ بھلا گڑا انسانیت ءِ، جبکہ انسان ٹی انسانیت کہ بس اوٹی جذبہ اس پیدا مریک۔ بالکل۔ اسہ جذبہ اس کہ پیدا مس تو ہر کاریم ءِ کننگ کیک نا۔ اور الحمدللہ نن ہندا انسانیت نا وجہ آن تو ننا مست ہم ہندا ٹیم اسک کاریم کرسا کریکہ، دنکہ شیرناپ اٹ تما اسہ انت مار اس اسکہ، اودے کرے ریسکیو کریر، 400 فٹ آن کرے انت جلیل احمد کرے اودے الحمدللہ کشا۔ او دا ٹائما زندہ ءِ، دا ٹائم ہم اور سر سلامت ءِ۔ اوکا پد کھڈکوچہ ٹی اسہ واقعہ اس مسکہ۔ اودے ہم ہندن الحمدللہ جلیل احمد کرے دڑنگائی کہ تے اودے ہم کشا۔ اور دا کرے اسہ ٹیم اسے جوڑ کرینٹ نا۔ دانا اسہ ٹریننگ اس مریک، داتے ٹریننگ تننگ تسنٹک الحمدللہ۔ جلیل احمد ءِ ننا جند ئنا اسہ چنکو سیٹ اسے، دنو خاصو سہولت ہم نن تو افک۔ صحیح۔ بہرحال ہنداخس نن ہمو تینا حساب اٹ جوڑ کرینن، انتئے کہ اینو پگہ ٹیکنالوجی نا دور ءِ۔ اور نن ہندا تینا حساب اٹ جوڑ کرینن، ہراکہ ننا سہولت آک خوانہ او افس ہیتو ننا فی الحال دا ٹائم اٹ۔ یعنی ہنداکا کرے نن ہیل کریسن، نن مشین تا ہم کشنگ ءِ، یعنی ٹیوب ویل آک تمرہ کشکرہ، بھاز اوقات مریرہ غریب آتا نے، تو ہموفتے کن کانہ، ہموفتے جوڑ کینہ، ہموفتے کشنہ۔ جی۔ ہندا اسہ کاریم ءِ نن کرینہ تو ہندا کاریم کرے نن کرسا کرینے۔ جی۔ جی ہو۔ تو اچھا، دا تو کاریم تے کریس، لاش تے کشاس، جی۔ لاش ءِ کشنگ، 400 فٹ آن یا گہرائی آن کشنگ دہنو آسانو کاریم اس افک، لیکن دا کاریم ءِ ہیل امر کریس نی؟ تو ہیل دن کہ خاصو ٹریننگ اس نا استاد اس اسکہ، خاصو ادارہ سے حاصل جی نہ، جی نہ، دنو خاصو ٹریننگ اس الو، ننا جند ئنا استاد الو، نن تینٹ کرے دا کاریم ءِ کرسا بسنک۔ تینٹ دڑنگاننک بور تے ٹی، تینٹ مشین تے کشانن، مشین کشکانو دڑنگانن، یعنی ہندا حساب اٹ۔ اوکا پد ولدا ننا سیٹ ئنا ایلو بس کہ ہرا سیٹ کہ نن ہلکن نے، جی۔ ہندا سیٹ ءِ ہیت کرینے اسہ ایلو تو، جی ہو۔ اسہ ایلو تو ہیت کرینے، اوکا پد رابطہ ننا مسکہ، انتئے کہ ایڑے 400 فٹ شیف کہ کاسہ نے، صحیح۔ اوڑے کہ ارے ہیت مفکک۔ اسہ ایلو تو توار بنپیسہ، اوڑکہ سیٹ ئس ہلکن نن، اسہ ایلو تو رابطہ کینہ، انتئے کہ فٹ ئس شیف کیس تہ، فٹ ئس بڑزا کیس تہ، جان ئنا ایڑے سودا ءِ نہ۔ بالکل۔ شیف کاسہ بھاز خطرہ مریکک، ہندنو جاگہ ارے گیس ارے، گیس ئنا جتا ءُ نظام اونا مریکک نہ۔ تو نن اسہ سیٹ ئس ہلکن اوڑتون حال احوال مرسا کائک، خطرہ مریک تو اودے کشنہ۔ جی۔ 400 فٹ آن کہ ارے جلیل احمد اودے کشا، اور اوکا پد کھڈکوچہ ٹی مس واقعہ ئس، اوکا پد شہید بالاچ نوشیروانی ئسکہ، اللہ جنتی کے تہ، او اوڑکہ ہنانک، نن تو بھاز لیٹ ہنانک، یعنی ریسکیو کننگ نمے کہ خبر تما کہ او تو نمے دے فون کرے؟ ہیت دادے کنا کزن ئس ئس، دیرے نادر جان ای، او ہم ننا اسہ ٹیم ئنا حصہ ئسے۔ جی، او کنے کال کرے کہ پارے کنے وختی کال کریسس، ای انتئے موبائل ئے اتویسٹ، ولن اوکا پد ای اراٹ موبائل ئے، ولن کال کریٹ تہ، ٹوٹل صورتحال ئے پارے کنے کہ بھئی دن داڑے بندغ ئس تمانے، ولن اسہ بندغ ئس دڑنگانے کہ تہ داسہ ریسکیو ٹیم آک بسنو ناکام مرسا ہننگو۔ نی دنکہ زو سر کر تینے۔ 8 گھنٹہ غا پد نمے دا، یعنی ملا کہ ببو سر کبو تینے۔ یار، تقریباً واقعہ تو بھاز وختی دے ئنا تقریباً 12 بجہ غا مسوسس، نن سر مسنن، نن ئنا تقریباً انت 12 بجے۔ ٹھیک۔ اور تقریباً نیم گھنٹہ، گھنٹہ اس ننا مطلب آپریشن خلکک، اوکا پد نن کرے الحمدللہ اللہ پاک ننے کامیابی تسک۔ نن اوفتے کشانک۔ 8 منٹ ٹی کشارے تہ؟ ننا تو ٹوٹل بس نیم گھنٹہ اس لگا، دنو بھلو ٹائم۔ نیم گھنٹہ ٹی کشارے؟ جی ہو، بس نیم گھنٹہ 40 منٹ، زیادہ دنو ٹائم اس لگا، انتئے ٹائم ئے تو روئی تمپک لیکن اندازہ اس اسے۔ جی۔ یعنی نن دڑنگان، اور انتئے کہ 40 فٹ دنو گہرا و گڑاس اف کہ 40 فٹ شیف کاسہ تو 2 منٹ، 5 منٹ نا کاریم ئے، 5 منٹ نا ولان پیش تمنگ ئے، 10، 15 منٹ، یعنی ٹوٹل 40 منٹ ئنا او کاریم اس اسکہ۔ نم تو انت انت سامان اسکہ کہ ریسکیو ہرا کسرک ناکام مسو اوکا پد؟ نن تو انت سامان اس او، انت ہمو کمک ہرا انت ملا نمے دا 40 منٹ ٹی ممکن مس دا کاریم؟ یعنی دادے نن تو پین ہچ الو، ننا صرف سیٹ اسکہ، جی۔ بقایا اوکا پد پین تو نن تو سہولت الو، ہراکہ نن سہولت آتے داسہ ہم خوانہ، داسہ ہم نن تو ہمو سہولت آک اف، فی الحال، صحیح۔ فی الحال دا ٹائم اٹ نے آکسیجن نا سہولت آک او گڑاک الو، صرف ننا سیٹ اس، نن صرف اسہ ایلو تو رابطہ کرسا ہنانہ۔ جی، او ہمو ولن اوکا پد کرے نن کشان تا۔ نما ٹیم ٹی اٹ بندغ او؟ الحمدللہ شش ہفت بندغ ارینک۔ جی او۔ دا کل کہ ارے والنٹریلی، یعنی کہ بغیر حرص و بغیر لالچ آن، بغیر نہ نہ نہ، دا تو اسہ انسانیت نا کاریم اسے، الحمدللہ۔ دا تو پیسہ نا انت لالچ اس داٹی مریک کہ نن لالچ اس کرون؟ نہ۔ ٹھیک ءِ، اگر ایلوس ملکک، مثلاً دا تو ضرورت نا کاریم اسے، ڈپٹی اس ملک تو زاری تسے نن نن او کرون تے، لیکن دا کرے انسان انت لالچ آن ہٹ کے، یعنی انسانیت، خاص کر انسانیت، داسہ خنسہ، دنکہ واقعہ اس مسوس، چناس پنچ تو گم مسوس انت ٹی مستونگ کاریزہ۔ مستونگ اٹ۔ جی او، 400 فٹ آن اوڑتو، اوٹی نن کرے انت کرینن، کاریم کرینک، الحمدللہ 3 دے ای کاریم کریٹک، اوتے کشان، ایس پی صاحب باقاعدہ اونا خواہفے ننے۔ ایس پی مستونگ۔ جی او، ایس پی مستونگ تعریفی خواہفے سند، ننے۔ سند ملا نمے۔ جی او، جی او، او ہم تس ننے۔ اور الحمدللہ اوکا پد داسہ دشت ٹی، ہندا خضدار آ بننگ خواہسٹ نما سر سائیڈ آ، تو قلات آ اسہ کال اس بس کنے۔ اینو نا ہیت اسے دا۔ جی، درو نا ہیت اسے، درو نا۔ خنسہ۔ صحیح۔ او کال بس ای آ کنا، تو ای واپس انت کریٹک کہ بھئی دہنو واقعہ اس مسنے، دشت ٹی اسہ بندغ اس تمانے، ای خنسہ چھٹی ٹی اسٹہ، بسٹ ہننگ آ، یعنی ڈپٹی نا ٹائم اٹ الوٹ۔ جی۔ دان تو ہندا ڈاکومنٹ آتے تو ای اس کنے، ای واپس دڑنگانٹ، کوچ والا ءِ پارینٹ کہ بھئی دہنو واقعہ اس مسنے، برائے مہربانی کر نی کنے زو سر کرک۔ بس او بیچارہ ہرفینے کنے، ولدا ہنانو نا ایڑے سر مسنٹ۔ 4 گھنٹہ کرے ننا اوڑے ٹیم کاریم کریسس، الحمدللہ ای سر مسٹک، اوکا پد نیم گھنٹہ گھنٹہ اس کاریم مس، اودے ہم ریسکیو کرینک۔ او پٹھان اس ئس، انت ئنا تقریباً سرانان سائیڈ ئنا اس ئسکہ، اوکا پد ولدا ای بسٹک ننکان تینا اراغا، داسہ الحمدللہ نم تو تولوک انک۔ ماشاءاللہ، بھاز خوشی مس کہ شیرنا پٹی ہم لاشے کشارے، اوکا علاوہ کرے دشت ئنا واقعہ نا پاریس کنے، دا نیام ٹی کہ بالاچ شہید، اوکا کہ ارے، ہمو پشتون مارکو ءِ ہم کشارے، ریسکیو کریرے۔ جی۔ دا بھاز جوانو ہیت ءُ۔ تو دا کنے پار کہ مطلب دا کاریم تے نی انسانی جذبہ غان پر کہ ارے، خدمت آن پر کہ ارے، نا اسہ است اسے بہترینو۔ ہراتم دا نم کاریم تے کیرے، ریسکیو کیرے، کسے، کس ئنا جان ئے بچفرے، کسے لاش ئے کشیرے تو ہراکہ خاندان والاکو اخس اوفتے ریلیف ملو، سکون ملو۔ تو نمے نے انت خوشی ملک دا؟ ای دادے کنا جند ئنا ہندنو مزاج اسے الحمدللہ نے۔ اگر کس تو ای ہرادے آ مدد اس کیوہ نے، اللہ پاک بس مدد اس کیوہ، ہمو شام کن کہ ہندن سکون اٹ گدرینگک، بلکہ یعنی کنا خواہش اسے، یعنی انسانیت نا، کہ ہراڑے کہ کنا خواہش مرے کہ مدد نا کوشش ءِ کیوہ کہ اسہ مسلمان اسے نا، اسہ انسانیت اسے نا، بلکہ مسلمان آن علاوہ ان بھئی انسان چاہے امرو مذہب اسے، انسان اس تو ارے۔ بالکل، بالکل۔ او مذہب تا اللہ تو تعلق تخکک، نن تو تعلق تخپک، نن انسان، انسانیت نا طریقہ اٹ کاریم کینہ۔ صحیح، صحیح۔ یعنی انسانیت طریقہ۔ تو اوکا علاوہ دنکہ مطلب بور تیٹی دڑنگاس، دیر تیٹی تار کننگ ءِ چائسس، دا دیر تے کشاس، چنا تے کشاس، لاش تے کشاس۔ اوکا علاوہ پین خاخر تو بھی وخت اس گوازی کروئی تمک، وخت اس کرے، ایکسیڈنٹ آک مریرہ، دنو ہندن ریسکیو کرینس؟ جی او، جی او، دنو بھاز واقعہ کنا مون آن گدرینگانے، ہرا ٹائم اس کہ ای دا پنجگور لائن آ گاڑی چلیفیٹہ بھاز۔ جی او، ڈرائیور ہم اریٹ۔ تو ایکسیڈنٹ آک مسنو بھاز چکر۔ ناگ ئنا ایریا ٹی اسہ وار اسہ ایکسیڈنٹ اس مسوسسک، دا بندغ ئے ای ہرا انت کریٹک، صوب ئنا نماز نا ٹائم اس، تارمہ اسکہ، نن خنان تے دادے ہرفین درینہ، اونا پیسہ غاک 10-15 لاکھ روپئی اسرہ، قلات نا بندغ اس اسکہ۔ تو دادے ناگ آ درینٹ، اوڑے ڈاکٹر آک ہم الوسہ، شام اسکہ، ڈاکٹر آتے ایسنٹ، اودے علاج کریٹک۔ او الحمدللہ، شکر اللہ زندگی تس تے، ولدا اوکا پد بندغ آک تہ بسر، ہرفیر دریر تہ، پیسہ غاک تہ اسرہ۔ جی ہو۔ اچھا، ہندنو خاخر لگانے، اوڑے ہم نی نانس؟ جی ہو۔ قربانی تسنس، بچفینس؟ جی ہو۔ دا زو ئنا واقعہ سے، ہرا ٹائم اس کہ تینا ڈیوٹی آ ہناٹہ انت کوئٹہ غا، مل ایریا اسکہ۔ شہید نا واقعہ آن پد؟ جی ہو۔ مل ایریا اسکہ، خاخر اس لگا اچانک پٹرول نا دکان اسے ٹی، تو ای ہنداکہ گزر کنا مسنے، ای پاریٹہ اراٹ کہ خاخر اچانک لگا تو مخلوق نرا، ای پا بھئی نرپبو، یعنی دا ٹائما مدد نا ضرورت ءِ، دو سو ریک ہم اسر ہنداڑے، مش بھاز اسکہ۔ تو بس بسم اللہ کرے، ہندا مش تے شروع کرینک۔ یا الحمدللہ او کسکک خاخر، دنو ٹائم اس ہم ہلتوک، مطلب 10-15 منٹ اٹ عوام نا مدد، یعنی ٹوٹل عوام اٹ جذبہ اس پیدا مس، ہمو ٹائما او مدد کریرک، خاخر ٹوٹل کسکک۔ یعنی کہ او ٹائما کرے حاضر دماغی بھاز کاریم ایتک۔ جی ہاں، بالکل، ظاہر ہوئی نا تسے۔ ہندنو مریک واقعہ کہ جاگہ سے کس ایکسیڈنٹ اس خنا، خاخر اس لگوک مر، یا بجلی نا ہندنو واقعہ اس خطرناک مس، مخلوق نرک، لیکن نی ہمو کنڈا کاسہ؟ تو ای دادے انسانیت نا جذبہ ءِ۔ اوکا داسہ ہندنو ارے، بجلی نا واقعہ مریک تو بھاز ہندنو بندغ ارے، زی آ ای خنانٹ، ویڈیو تے خنانٹ باقاعدہ، زی آ بندغ ءِ انت بجلی ہلکنے، اور داکا ہُررہ تہ، ویڈیو کیرہ تہ، بھائی نم پبو تہ، کم سے کم اونا جان ئے بچفبو۔ بجلی نا بھاز ٹائم آن پد بندغ ئے کنے انت کیکک، ہلیک تہ بھاز ٹائم آن پد ہرا 440 وولٹ ٹی کہ یعنی اوکا پد بندغ نا ساہ ئے کشک۔ لوگ انت بھاز بندغ آک ہُررہ، ویڈیو کیرہ، یعنی دنو الوس افک، ٹھیک کہ نی اگر بچفوئی ئے تہ، نے ریسکیو کروئی ئے تہ، 11000 انت 11000 ئے فالٹ کرک، بس ختم۔ داخس کہ ارے نا جذبہ غاکو، دا نا محنت آکو، نا قربانیکو، تو بایدے کہ اگر کس ٹی ہنر ئس ارے، کس ٹی ہمت ئس ارے، دا گڑاتے کرسا کہ تاکہ اسہ انسانی جان ئس بچفیس، ہن پورا انسانیت ئے بچفیس۔ دا ننا مذہب ہم پائک۔ بالکل۔ تو داسہ نی کہ ارے انت محسوس کیسہ؟ دا بالاچ شہید نا ہراتم واقعہ کریرے، اوکا پد ماشاءاللہ نی تو بھاز مشہور اس اوکا پد۔ بالکل۔ حالانکہ نی مالو ہم دا خدمت آتے کرینس۔ بالکل۔ لیکن داسہ ہرا شہرت اللہ تعالیٰ نے تسنے، دا خدمت آتا پد ضرور اسہ بندغ جوانو کاریم اس کیک، اودے ضرور اللہ تعالیٰ اس دے نا اس دے ضرور پن اسے ایتک۔ تو نم داسہ انت محسوس کیرے، جاگہ جاگہ کاریم مخلوق نے درست کیک، دا امیر حمزہ ءِ؟ جی او، بھاز درست کیرے، الحمدللہ ننے عزت تیرے، بھاز مہربانی، عوام نا ہم بھاز مہربانی، ہراڑے کانہ الحمدللہ ننے عزت تیرے، ننا نن تو باقاعدہ سیلفی ہلیرہ۔ ماشاءاللہ۔ جی ہو۔ اچھا، صحیح ہے۔ تو داسہ کہ ارے بھلا گڑا جذبہ ءِ۔ جی ہو۔ انسانی جذبہ ءِ، خدمت۔ تو داسہ دا کہ ارے جذبہ اللہ تعالیٰ نے تسنے۔ ولدا اسہ ٹیم اس جوڑانس، ٹیم ءِ لیڈ کننگ ٹی اس، اونا کہ ارے ہدایت آتا مطابق چلرے، دہنکہ جلیل احمد ءِ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، داسہ نی مزید تینا ہندا کہ ارے ہنر ءِ، دا مہارت ءِ ٹرانسفر کننگ خواہسہ ایلو نوجوان آتے ٹی؟ ظاہرو ہیت اسے، ہنر کرے، ظاہرو ہیت اسے، زندگی موت رب ئنا دوٹی ءِ۔ اینو اگر کہ یعنی ای دا دنیا غان کاوہ تو کنا فن کن تو بس تو متو ہمو گڑا نا انسان نا جی، ہمو گڑا متوک۔ انسانیت ہمو گڑا ءِ کہ نی تینا فن ئے کس ایتے کہ یعنی نا فن آن مون آ کار، دنکہ داکہ صدقہ جاری اس مریک۔ مدرسہ غاکو اینو، عالم دین آکو۔ تو ظاہر ہیت اسے اینو، یعنی اوفتا وجہ ٹی کہ ارے علم مون آ ہنسا کائک، یعنی کردار ہم ہندنو گڑاسے۔ بالکل۔ انسان کردار اس کیکک، فن اس کیکک تو تینا فن ئے کس ایتک، اونا فن ئے مون آ چلیفسا کارہ تو تاکہ یعنی دنیا ارے اونا فن ارے۔ ننا مقصد دادے، یعنی کنا جند ئنا شوق ہم ارے انشاءاللہ، اسہ انت مستونگ، ڈسٹرکٹ مستونگ ٹی پاریٹ انت کیوہ، ٹیم اس جوڑ کیوہ انشاءاللہ، ہموڑے انت اس جوڑ کیوہ۔ سینٹر اس۔ جی ہو، یعنی کہ اسہ سینٹر اس جوڑ مرے، اوڑے ٹریننگ سینٹر اس جوڑ کیو انشاءاللہ، کنا جند ئنا شوق ءِ۔ صحیح۔ یعنی کہ نن پانہ کہ ٹریننگ سینٹر اس جوڑ کین، ننا جوان آک جوڑ مریر، اوفتے ٹی اسہ جذبہ اس پیدا مرے تینا ملک ئنا اور تینا یعنی عوام نا خدمت کہ اسہ فورس اس جوڑ مرے انشاءاللہ۔ کنا شوق ارے انشاءاللہ شہید بالاچ نوشیروانی نا، اونا پن اٹ انشاءاللہ ای اسہ ٹیم اس انشاءاللہ کوشش کیوہ اسہ ٹریننگ سینٹر اس جوڑ کیو۔ یعنی داسہ تو کن تو دنو وسائل ہم اف نے۔ کنا مقصد دادے۔ ہیت اسکہ جی، وسائل نا۔ جی، جی۔ دا ہراکہ جذبہ ءِ، دا کاریم کو، دا ٹریننگ ءِ ٹرانسفر کننگ ءِ، تو دافتے کہ گڑاس وسائل ضرورت ءِ۔ جی ہاں۔ انت انت وسائل نا ضرورت ءِ دا ٹائما؟ دا ٹائما کنے ظاہر ہیت اسے، یعنی اسہ کنا چنکو ٹیم اسے، صحیح ءِ؟ یعنی صرف اسہ ایمبولینس اس ضرورت مریک کنا جند ئے ذاتی۔ ایمبولینس آن علاوہ یعنی داٹی کیمرہ فٹ مریک، یعنی داڑکہ چٹ ہلوئی تمک، یعنی داٹی سیٹ ہلوئی تمک، یعنی داڑکہ مطلب ہراکہ یعنی کنا ضرورت نا گڑاکو نے، داڑکہ سلنڈر بھلو ہلوئی تمک یا آکسیجن نا ضرورت مریک، داڑکہ پائپ ئنا ضرورت مریک، یعنی کہ دا بندغ ہمو جاگہ غا کائے تو ظاہر ہیت اسے، اسہ معائنہ ہم کروئی ءِ، اوڑکہ ارے ویڈیو ہم کروئی تمک تے نا۔ یعنی اسیکہ معائنہ کروئی ءِ تے کہ دا اخس گہرا ءِ، ہرا وڑ ٹی ءِ، ہرا وڑ ہنوئی ءِ تے، تو دا معائنہ کروئی تمک تے۔ داڑکہ اینو پگہ نا ٹیکنالوجی کو تو ظاہر ہیت اسے دا گڑاک کل اریرک۔ دا ٹائم ہم اسہ سنگت اس ارے اوڑتو ہندا کیمرہ ارے نا، اول اودے یلہ کیک اودے ہرک۔ جی او، نن پانہ کہ ہندا ایمبولینس نا تہٹی نن اسہ کیمرہ اس فٹ کینہ تو اوکا پد انشاءاللہ ولدا دا گڑاتے کل جوڑ کینہ۔ اچھا، ولدا کہ ہراتم ہندنو جاگہ سے دون اسے یا پین دیر اسے دہنو واقعہ اس مریک تو ہراتم بندغ تما ظاہر ءِ کہ ارے ولدا او تینا جان ءِ بچفنگ کن، جان ئنا خطرہ کن دان زور خلیک، اینگی زور خلیک۔ نمے ہم خبر تمک کہ دا بندغ دا سائیڈ آ مرو؟ تو ہیت دادے، کل آن مست، جی او، ظاہر ہیت اسے ہرا ٹائم کہ او جاگہ غا نی سر مسس، ظاہر ہیت اسے ہمو عوام آن ہرفیسہ کہ بھئی دا ہراکا تما، امر تما۔ تو یعنی ہنداکا کہ تما تو نی ہندا جاگہ ءِ نی پٹوئی، ظاہر انسان اسے داڑے کہ تمک او یعنی تینا بے ہوشی حالت اٹ۔ بالکل۔ ہنداخس داکا تمانے، ہنداخس پین مونا کائک تو ظاہر ہیت اسے نی ہنداڑے ٹارگٹ کروئی کہ دا ہندا رخ ہنداڑے ٹارگٹ کروئی تمک تے نا، ولدا ننا کا داسہ انتئے ہرا ٹائم اس شہید بالاچ نوشیروانی کہ تماسس نے، ہناسسک تو اول کنا سنگت اسہ سائیڈ اٹ ہنا۔ یعنی ہرفیٹی انت، پائے خنتوٹ، تو پیش تما، ای پاریٹ تہ بھئی نی ہرانگ ہنا، دا رخ ہرا سائیڈ اٹی، یعنی گڑاس بیٹ ہرانگ کائکک۔ او پائے رخ دا سائیڈ اٹی، پاو گڑا نی ہرا سائیڈ آ، پائے ای سائیڈ آ، ای پاریٹ دن ہنپہ، ہراکہ رخ ءِ ہمو رخ ءِ ہل۔ او ہمو رخ ءِ ہلکک، مونا ہنا، ای پاریٹ تہ دا انتئے بے ہوشی حالت اٹ 30 فٹ بھاز مونی ہناسس نے۔ بے ہوشی حالت اٹ شہید بالاچ نوشیروانی ہناسس، یعنی اے چنکا چنا ہراکہ مونا ہناسسک، یعنی 15 فٹ بھاز مونا اے ہناسس بے ہوشی حالت اٹ۔ تو ای ہنداتے پاریٹ ہراکہ تمانے رخ ہمون کہ رخ ءِ نی ہلک۔ رخ ءِ امر چاہسر، دنکہ فٹ بال اس بٹک۔ جی او، ظاہر ہیت اسے ہمو سائیڈ آ کائک۔ جی او، ہندا گڑاٹی یعنی ای وختی ہنداکان فون کریٹ، پاریٹ کہ بھئی ہندا بندغ آتے پابو کہ دا بندغ آک کچرہ تیٹ تمانو، دا بندغ آتے کہ ارے کچرہ غاتیٹ پٹبو، یعنی او مر آ لائٹ خلیرہ ہُررہ، یعنی عام حالت اٹ، عام حالت اٹ تو اگہ او دنو ہوش اس مسکہ تو تینٹ بسکہ، واپس لگاکہ او دنو اچھا، 40 کہ ارے فٹ دون آ۔ کچرہ دیر والو دون اس ئس یا ہندنو ایہنو دیر ءِ؟ جی نہ، اوٹی صرف گیس اس، کچرہ اسک، باقی دیر دنو الو ای ٹی تے، ایہن کچرہ اسک، لچغ اس ای ٹی تے، دنو بھلو دیر الو ای ٹی تے، جی او۔ ٹھیک ہے، امیر اعظم بھائی، نما نن منت وارون، ننے وخت تسرے، جوانو ہیت کریرے، اور ولدا کہ ارے کل آن مست کہ ارے نما نن جذبہ ءِ سلام کینہ۔ اوکا پد ہرا نم جذبہ تخرے کہ تینا ہرا دا فن ءِ، تینا بہادری ءِ، دادے ٹرانسفر کین ایلو نوجوان اسکا۔ تو امید ءِ کہ ایلو نوجوان آک ہم تیار مرور، او ہم نما دوتا ٹریننگ حاصل کرور۔ اگر او حاصل کرسا کریر، ہندن انسانی قیمتی آ جان آتے بچفسا کریر، تو دا قسم نا صدقہ جاریہ سے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ ننا شوق ہم ہندادے اور ننا خواہش ہم ہندادے کہ یعنی ننا نوجوان بروکا وخت کہ ننا ملک ئنا کہ ارے اسٹار جوڑ مریر۔ ویری گڈ، بھاز بھاز منت وار، شکریہ۔ بڑزا مریک نا۔ او دا بڑزا مریک نا دادو۔ استاد گاڈی اسٹارٹ۔ یہ رسی پکڑو۔ رسی پکڑو آپ لوگ، جتنے بھی ادھر۔ نہیں، وہ بالکل ٹھیک ہے، کھوپڑی ہمیں نظر آ رہے۔ یہ آ گیا۔ کلیئر ہے۔ کھوپڑی آئے گا، کھوپڑی آئے گا، دیکھ۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، الحمدللہ، ابھی آگ پہ قابو اپنی طرف سے اکھ رہا ہے۔ الحمدللہ، کافی اللہ کا شکر ہے، آگ پہ قابو ہو گیا ہے۔ مہربانی، شکریہ۔